Abrahamu akaba atali muntu ngu w'omwoyo muno rundi nawe akaba ali muntu aine ensobi. Haroho obwire bwe nambere yasobyaga nawe, nambere yalemwaga kwikiriza omu mulingo oguhikire. Baitu akasobora kworoba kuhondera omuhanda ogu habwokuba Ruhanga akamwoleka ekintu. Ali Ruhanga wenyini ayakutuheereza kwikiriza oku. Ni Ruhanga wenyini ayakutwoleka. Itwe tuli bantu abaceke, rundi buli turozire ekintu, titusobora kugenda mu maiso rundi kwikiriza. Rundi buli twine ekiturozire rundi ekintu eky'amaani ekikuhuniiriza, titusobora kugira ekitwayekorra. Baitu Ruhanga omukuru w'amaani, nikiguma muno itwe kurora. Nitwomeera mu bwomeezi obw'ensi esatu. Nitwikara mu nsi enu erumu ebicweka bisatu. Ruhanga ali haiguru muno yabyo, uwe ali haiguru ya buli nyikara. Ruhanga ou tukubazaaho uwe ali haiguru ya bya sayansi oba bya makanika, noyetegereza ekitugamba? Amaani aga tukubazaaho gali haiguru muno, haiguru y'emitwe yaitu, kandi ali nka rupapura oru. Runu rupapura rwine side ibiri. Katurole ha rupapura runu twegereho isomo ekiturayegaho. Hati onu omuntu obu araaba nayetaaga kunyetegereza, aina kundora akanyetegereza, akarora ninyowe nyenyini. Okarora line nk'emu rundi line ibiri. Aine kundora mu line ha line. Tasobora kukora ekisani ekijwire. Ekyarora, arora line ha line. Arora hanu, arora line eya kinu. Habwe kwetegereza rundi okucwamu rundi okumanyirra ngu ninyowe ndi mu buntu busatu, nikisobora kumutwarra emyaka n'emyaka kunsenzora mwaka ha mwaka. Baitu nimugambira, munywani wawe ali hanu. Ogu nuwe Mr. Tissue, onu nawe ni Mr. Tissue. Bali haihingana. Nimbagambira, hati nimbagambira, ndi haihi nainywe. Habwokuba tinkwasireho ha line zinu, tasobora kundora. Nimbagamba wewe ndi haihi nainywe aho. Nimbarora inywena. Ninsobora kubarolerra. Tasobora kukirora eki. Ningamba ogu ninyowe. Iwe osobora kukirora eki? Narora honka aha nkwasire. Ogu ninyowe ninkukwataho. Andora nk'akantu akatoito. Noyetegereza eki nkugezaho kubaza? Ruhanga mukooto muno. Itwe turoraho akatuba tusoboire kuroraho nk'abantu ab'omubiri. Yesu Kristo naija, nyowe nindi kingi kiraha eki ekyakubaza rundi ekyokumanya. Enu esaaha y'okubanza. Nyenda tugenda kuba nitwetegereza Ruhanga waitu nk'oku ali mukooto muno. Okwetegereza Ruhanga waitu obukuru bwe n'amaani ge n'obusobozi bwe, tusobole kwesemererwa. This first hour. You don't even have notes for this one. Okay? But from the second hour, you might want to take notes. Okay. Ruhanga ogu anyakuli. God who is greater than all. Yohana esura 10 orukarra rwa 29. John chapter 10, verse 29. Yohana esura 10 orukarra rwa 29. Isenyowe anyakubampaire, Yesu Kristo nagamba, mukooto muno. Namanyisa akigamba byona, ekimanyisa byona ebisobora kutekerezaaho. Busaho n'omu asobora kubaiha omu mukono gwa Isenyowe. Kandi nyowe na Isenyowe tuli kimu. Omusaija omunaku okuruga Nazaresi nagamba, owakuzooka kuba ataine ekyali, Isenyowe mukuru muno kukira ebintu byona, kandi nyowe nawe tuli kimu. Ninsaba ngu otunge okwikiriza ngu Ruhanga onu omukooto muno omukuru muno afooke so wawe. Ruhanga mukooto kukira byona. Ruhanga mukooto kukira byona. Obukooto bwe, ogu Ruhanga ayahangire ensi, obukooto bw'izooba n'ensi, ngu obugazi ngu buli 100 kukira obw'izooba haiguru. Hati ensi obu eraaba ngu eri nkooto, obu eraaba eri ngu ha mita ezo 55, nkaba naaba kakooto nikataito kati. Hati nobaramu ogu niryo izooba eri. Obukuru bw'izooba rundi ruba akatonyezi kamu n'obutonyezi 3 miliyoni obusobora kwijuza ensi emiliyoni 1. Obugalihire obukooto, Ruhanga mukooto muno. Okurora okubaramu ngu fiiti ngu omuliyoni 1 n'akatonyezi 3, ensi ezisobora kwijuza izooba lyonka eriri haiguru oku. Izooba lyonka liri limu ha bintu 6,000 ebisobora kurorwa n'amaiso gaitu. Ngu hasobora kubayo 10 rundi 25 zeros enyunyuzi omu nsi yoona, ngu ziri nyingi muno ngu n'omuntu weena asobora kubara ha 20 mu dakiika 1. Omu dakiika emu kubara 10, n'obwokubara 10 n'obwokutwara zoona zisobora kukutwarra emyaka nka 1000 kubara zoona. Haroho enyunyuzi zingaha oku? Enyunyuzi zindi ijo kandi. Ensi nk'oku omanyire, ensi niko kanyunyuzi kake. Ngu ensi omanyire nako kali kanyunyuzi. Izooba liri kanyunyuzi. Enyunyuzi zindi zoona ziri nk'izooba kandi zireeta ki, ekyererezi n'obutagasi. Ensi eri ensi eyebatiireho okukorra ha solar. Haroho enyunyuzi endiijo. Betelgeuse. It is Betelgeuse. Betelgeuse iyo eri ngu 427 light years from us, ngu obwire okwiruka kwa speed, ekyererezi speed ekwirukiramu omu mwaka gumu. Eki ekubaramu emyaka egi 427. Ebi byona ngu speed yayo bikooto muno. Speed y'ekyererezi eki nerabaho ensi yoona. Ahakuba izooba lyonka likooto kukira kandi niryetoroora kukira izooba. Kati obu turaba tugamba ngu ensi eri neingana omupiira gwa ping pong ball, okaba omu New York, kyali kiju kyombeko ekikukirayo ha byombeko ebyombekerweho ngana. Haliyo amazooba 512 miliyoni ebisobora kwijuza ngu ensi kakaaga. Musifi. Enyunyuzi zinu zaali zitakuzookazooka. Ensi obu eraabe ebaire mu ping pong ball, hati zaakubaire entindo enkooto ezinyakuli mita 2.7 kilomita zoona okweteraniza hamu. Ensi. Can you imagine? Hati ruteekamu entindo ezi ibiri. Earth, and then the two Golden Gate bridges put together, draw a big circle around it. It can fit 2.7 quadrillion Earths. Nizisobora kugenda mu bucweka bubiri n'akasanju. In terms of time, habw'obwire, one year has 31,536,000 seconds. Omwaka gumu gwine miliyoni 31. Have I lost you with these numbers? Okay. 1 million seconds ago from now is 12 days ago. Miliyoni 1 seconds nibyo ebiro 12. Biliyoni 1 1 billion seconds ago is about 31 years ago. Nibyo emyaka 31. Please disregard June 1981. Hanyuma y'emyaka 31 n'emyezi 8. About 31 years and 8 months ago. 1 trillion seconds, trillion 1 ago is, eri miliyoni 31 kasanju 93. 31,709 to 31,710 years ago. Ezo ngu, 1 quadrillion seconds ago is, quadrillion niziba miliyoni 3 kikumi kyenda na 79. 3,179,792 years ago. Hati byaguma. It's not fun anymore. Too big, huh? Aho mubyoleka obukooto. Do you get how big and how, orozere ngu far these stars are? Enyunyuzi ezihara muno haziri kandi obukooto bwazo. Baitu haroho enyunyuzi, but enkooto. There's a bigger star, Canis Majoris. One of the biggest stars that scientists have found so far, emu enyunyuzi enkooto abasayansi bazoire, and there are more now. This is kind of outdated already. If the Earth was the size of a ping pong ball, ensi obu yaakubaire mu kantu aka ping pong ball, the diameter of the star would be as high as Mount Everest, about 10 kilometers long. Nka kilomita 10. Imagine trying to fill the entire state of Texas. Hati kurora noijuza ensi ya Texas. Have you been to? Do you know the map of Texas? Texas is the biggest state in the United States. Nirwo rubuga orukooto omu America. Okay. Trying to fill the entire state of, enyunyuzi emu neesobora kwijuza Texas with ping pong balls about 56 centimeters deep. Filling the whole state of Texas with ping pong balls. Neesobora kujuza ekibuga kyona n'akantu kamu. Okay? That's how big. And that each ping pong ball is the Earth, right? Kandi ogwo mupiira gwona niyo ensi. Enyuzi emu egi ekikooto yali star eti. That's how big this star is. Kiki ekikuteera obwongo bwaitu buti? What blows our minds away is that there are 10 to the 25th of these stars. Hariyo 10, 25, nyingi muno ezikwoleka. These are not just a few stars that represent or that are there. 10 to the 25th of these stars in the universe. Ezikwoleka mu nsi muno obuhangwa. Now let us think about galaxy. Hati katuteekereze ebya galaxy. Tusobora kuba tutakabyetegeriize. Are you confused already? Twine ebya solar haiguru. We have a solar system. The planets going around the sun. Izooba ririyo niryaka, egi niyo solar. That's the solar system. Baitu hariyo ekintu ekikooto nambere. But there's a bigger unit where solar systems of so many of these solar systems are clustered together. Solar egi erugirra n'ebintu bingi muno bikukora nibikuruga. And that is called a galaxy. Egi nibagyeta galaxy. Galaxy emu eine. Each galaxy emiliyoni 300, enyuzi 300. Contains about 300 billion stars. Kandi zinu 178 biliyoni abantu ebasobora kubara mu universe egi. There are at least 178 billion galaxies that mankind can calculate in this universe. Emu ha galaxy ezikusobora kuzooka. One of the galaxies that are most clear and easy to observe in our sky is Whirlpool. N'okwetegereza niyo Whirlpool. Nomanya mu nsi ei tulimu galaxy. Do you know which galaxy we are in? Ei tulimu? Milky Way, right? Milky Way galaxy. Kiri kuba miliyoni 31. And it's about 31 million light years away. Speed of light, obwa speed 186,000 miles per second, wa ekyererezi kwirukiraho, which is about 671 million miles per hour, kakaaga nsanju na gumu miliyoni kilomita per hour obu kyererezi kwirukiramu. 1.08 billion kilometers per hour. Ekyererezi speed yaki. So that's the speed of light. Nosobora kuharuka emyaka. You can fly 31 years at this speed to reach that galaxy. 31 kugenda ku galaxy aho. You're thinking Noteekereza muno hati. Too far, too long. We don't have to care. Baitu hati Ruhanga mu binu ara. But where is God in this? Or one light year is 5.9 trillion miles, approximately 10 trillion kilometers. Niyo biliyoni 5 kilomita ezo zikozwaho. One light year. Nikitwara dakiika. It only takes 8 minutes for the sunlight to reach the sun. 5 ekyererezi kuhikaho okwererezi. Edakiika 8 zonka. Okay. So imagine at that speed going one light year. Teeraho Ekisani 5.9 trillion. Obwire obu speed y'orukwirukiraho, 10 trillion kilometers, mu dakiika 8 zonka izooba nibarekera rindi. And we are less than an Hati twine invisible speck of dust, ecuucu in the air, etakurorwa ey'omu mwanya. Right? Can you imagine how big the universe is now? Iyo omanyire ensi obukooto bwayo? And we are on that ping pong ball, and you cannot even find you on that ping pong ball. Itwe tuli mu kabokisi ako, nambere niyo okwija kwesanga mu mwanya ogu. Ekikaguzo kyaitu kiri ngu haliyo ebihangirwe bindi? Nitwetaaga kwetekaho muno omutima tumanye Ruhanga obukuru bwe naitwe nk'oku tuli bataito. Ha miliyoni 6.5, naiwe oli omu hali abo abantu aba Ruhanga akomere okuraba mu Yesu Kristo okuba bantu be. Eki tikikutufoora b'amaani? Habwaki yaizire? Habw'ensi enu entaito. Nitubazaaho kinu habwokuba obu tubazaaho okwija kwa Yesu Kristo, akaija naruga. Yesu noha? Kandi onu noha ow'akwija kutujuna? Onu God, Ruhanga noha akwija kutujuna? Habwaki naija? Tumulindiriire kugaruka kuruga nkaha? Huwe naingana nkaha? Kandi hali itwe, ogu Ruhanga yahangire ensi yoona kugaruka hansi okujuna nyowe, habwaki? Habwaki? Yohana 3:16 netugamba kuli kugonza kwe nukwo engonzi ze ziri ziti. Abantu bamucwera omusango kuba ngu taliyo, nibetaaga kugambira Ruhanga eky'okukora, kandi agendere nk'okwegomba kwaitu. Obu oraaba otakozere kinu toli Ruhanga. Ruhanga osemeriire kuba oti, Ruhanga osemeriire kuba murungi. Nitugezaaho kwoleka Ruhanga kiki eki asemeriire kuba kandi Ruhanga nk'oku asemeriire kuba nakora. Nogira ngu kyali kitakumara, kyonka Ruhanga ogu omukooto kwija nambere tuli, tukamutwara ha musalaba n'obu yaizire. Ebi ndansoborra enyuma, ebisooka bihingwire, hati nyenda nkwoleke. Leka tunyumirwe vidiyo enu. Tuli mu kunyumirwa vidiyo egi, katugire tugyetegereze nturole obukooto bwa Ruhanga. Izooba no Ruhanga waitu kamukooto. Nosobora kurora nk'oku tuli bataito muno munsi munu? Nosobora kwikiriza aketaaga kwija munsi munu hali itwe? Ninihira ngu tokwija kuleka kwikiriza kwa mukooto muno. Point enkuru eri, twine kwetegereza Ruhanga waitu Yesu Kristo waitu nka mukooto, tikuli nk'okurora nk'ensi nk'oku eri. Nikitwara obwire bwingi kusoborra eki. Eki obu okurora ensi n'ebintu nikitwegesa ki? Ebi n'ebintu natuzoire ha YouTube, osobola kwetaaga kubyetegereza. Obukuru bw'ensi nibutwegesa ki? Omu myaka 2000 enyuma, astronomer Edwin Hubble akazonzoora ngu ensi eriyo negaliha, neriyo neyebara neyegarra buhyaka, ngu ebintu byona n'amaani n'obusobozi biriyo nibyebara nibyegarraho, biine entandiko. Hanu tuli mukubirorra mu basayansi. Hanu tukurora ebikweta Big Bang factor, egi ensi etakabaireho ngu kwali kuhulika, ebintu byona mu universe bikaija bikaruga mu kutandika. Haine kuba hakabaho entandikiro kandi byaruga mu busa hataro kantu. Abasayansi nibatugambira noha owa kiki ekyaletereza ebintu ebi kutandika. Baija na ekigambo ekibakweta Big Bang. Byona nibyoleka hali Omuhangi. Haine kubayo Omuhangi omu. Haine kubayo Omuhangi omu ow'obusobozi kandi ayatandikire buli kimu. Omu owa British scientist akooleka ngu okutandika okugonza okw'obwa Ruhanga okuruga hatali kantu koona. Abasayansi baingi bakatunga okusoberwa habw'okubanza kuruga mu Kubanza esura 1 rukarra rw'okubanza. Nibasanga Baibuli niyo ekwanjura rundi ekusoborra Baibuli n'obu bakuba batakwenda kukiikirizaamu. Kandi Baibuli niyo ekwoleka okuhangwa rundi obuhangwa ebintu byona habyarugiriire. Okuhika ha kuzonzoora kunu, abasayansi bazonzoora bagamba ebintu byona bitaruge ha bintu ebindi bikaruga hali abasayantisiti bikateekebwaho ebi ebiyarozire ebitukurora nk'oku ebintu byaizire nibibaho, okurora Baibuli nk'oku ekubiroramu. Ekintu ekindi ekikwisana n'eki nugwo scientist ou tukurora oba Kobe oba COB nagamba tiharoho kugurukyagurukya ngu hakabaho okubaganizaamu hagati ya Big Bang. Aba cosmology nibagamba baketegereza bagamba ngu hakabaho okuhulika okw'amaani kandi okuhulika okwo okwisana nuclear bomb kwali kutasobora kuleeta obwomeezi rundi haroho ekintu ekikozire. Banu abasayansi nibagamba habw'embabazi rundi habw'okuhulika okw'amaani ensi nuho yahangirwe kandi n'obwomeezi bwatandikiraho. Hati no yagamba, bomu ehulikire notekereza nesobora kuleeta obwomeezi kuruga mu kuhulika? Kandi akanabazaho bya engineer kurora byaba biti. Ngu haroho omuntu ayali design ayakikozire, ayakikora ayenda kibe kiti, orusozi, binu, amabara ag'ebintu ebitakwisana. Nibagezaaho kwetantara ekigambo Ruhanga. Mbagamba haroho omuntu omukuru, mbeganya bo kugamba ngu haroho Ruhanga. Aba physics bagamba ngu ebiragiro bindi ebya physics biine kubamu bikabaho okutwarwa bihikire nukwo ensi yaitu ekagenda ekabaho. Ekigendererwa ekiri enyuma yabyo nukwo okulemesa ekigambo ekya aba evolutionists itwe kurora twafooka bantu, okurora twafooka mu bantu abomiire. Nk'omu nyanja habamu ebintu bingi muno, obwoma bw'ebiki, bintu bingi muno biba mu nyanja, bunu bwoma, banu bantu, ganu maato, byona bigwa mu nyanja omu. Okuraba mu miguha bihika bitangatangana, hanyuma y'obwire bifooka kinu. Iwe omanyire nk'oku esaaha zakozirwe kurora ngu zalinda obwire kandi obwire buhikire. Iwe okagezaaho kukibaganizaamu kukiteeka kyonka. Baitu mbagamba obu okuserra kwabo nkugamba ngu ebyabo bigumangaine. Kunu okwo okwija kw'eryato okuruga obuntu obwagwire mu nyanja ngu buli kantu koona kukeesorooza bukasikangana. Abasayansi nibagamba ngu na Big Bang esobora kuba omuntu aroho yagitaireho rundi omuntu akagikora. Nka kuba orora ngu kakuba ekicweka ky'ensi kyali kikooto muno, yakuba yalesere abantu boona mpaka mu kintu ekikooto akabihulikya mukono gumu. Kakuba supiidi ekaba etali y'amaani muno kandi amaani gaali gatoito, yakubaire asikire hamu ebintu byona abitiire abirarangize. Titukubazaaho ebintu binu kimu rundi bibiri ebitukubazaaho. Stephen Hawking nahandiika ngu orugendo edakiika 1 kuruga ha kuhuulika n'akantu kamu konka mu miliyoni za kikumi n'ekikumi, ensi yakubaire egwire ehweireho. Kandi ha flip side, norora ngu okugaliha kw'ensi kwakubaire kukuru muno kukira ebintu byona n'okukira ebinyuzi na biki ebitukora byona eby'omu kandi naitwe titwakubaireho kakuba ngu nk'abasayansi kakuba kukibara naitwe twakubaire tuli mu nsi yaitu endi, baitu Mukama akakikora yatuteeka mu nsi enu nambere hali amaizi, abantu, obwire, enyikara enungi, ebya orwoya, ebya chemical, norora ensi nk'oku ekwetoroora, enyuzi, omwezi, enkoragana nabyo byona Ruhanga norora mbitwoleka obukuru bwa Ruhanga. Baitu abasayansi bagezaaho kubyesara, baitu niturora Ruhanga waitu obukuru bwe n'amaani ge. Haroho n'abantu abandi baingi abaseruliize abakwetaaga kurora, kwetegereza n'okumanya. Twakubaire tutali hanu nitubaza kinu. Abasayantisiti hali abakwetekereza mbalemwa kusumurra n'okusoborra ebintu binu bikaba bita bikabalema. Aba physics n'aba Stephen Hawking n'aba Genesis nibagamba ngu ebintu ebitakusobora kulekwa ngu omuhendo gw'ebintu binu bizooka kurora ngu biine nk'oku byahindwirwemu nk'ekyamahano hali ensi. N'ensi nukwo eri, ekabaho nka accident rundi kyamahano. Hati ebintu eby'obwomeezi bw'omuntu kusanga ngu akabaho bubaho, ngu hakabaho kuhuulika omuntu yabaho, ngu omuntu kyali kitakusoboka kuruga omu kuhuulika kwa Big Bang. Ekimu ekitukubaramu ensi chance emu mu trillion, mu trillion, mu trillion. Omulingo ogundi ijo yakubaire ali hara muno omuntu omu kantu kamu okwoleka omuntu omu asobora kukora ebi byona kandi omuntu omu Big Bang, tumanyire ngu omuntu omu kusingura abantu enkumi $1 million lotteries hanyuma y'okuhiiga tiketi ya buli muntu. Haleluya. Hallelujah. Noyetegereza binu? Do you understand this? Nogura tiketi emu buli Kyamukaaga, nosinga buli kiro kumara emirundi 1000 otafeerirwe murundi na gumu otasingire. Eki kyakubaire kita? Ngu tikyakubaire nk'omugisa gwonka kusingura kiti, rundi buli haroho omuntu ayakikozire enyuma, hali omuntu ayakikozire otakurora, kandi egi nasobora kuba. Abasayansi nibamanya nibagamba omuntu ali enyuma y'okuhangwa kw'ensi. Hati eki nikyongera kutwoleka obukuru n'obuhangwa kw'obuntu bwa Ruhanga nk'oku ali n'amaani kuruga mwa George Greenstein. Nikisoboka ngu ekintu kitaroho, kitaine kigendererwa, tulemerwe kandi twaserra abasayansi twalemwa habw'okubaho kwa Ruhanga. Batende kwikiriza ngu okubaho kwa Ruhanga, batende kukiikiriza, baitu hataroho ekintu ngu balemereirwe kandi tibasobora kukyetantara. N'obu ogu akaba atali munyadiini, atakwikiriza mu Ruhanga, baitu akeeta ngu ensi universe ey'ekintu eky'omugaso ekyakozirwe okutekereza n'abantu biri bintu ebikwoleka ngu haroho amaani ag'embaganiza n'okubaho kwa Ruhanga. Christopher nayoleka akamara obwire bwe bwingi muno nahandiika naserra okubaho kwa Ruhanga. Akahunirra muno ensonga ngu obwomeezi bwali butasobora kubaho kakuba ebintu byali biri byonka ha diguri 1 rundi hair emu. Davis nawe nazonzoora ngu haroho amaani ag'okwoleka ngu haroho ekintu ekigenda mumaiso enyuma yabyo byona. Nikizooka ngu omuntu aine eky'akozire enamba n'ebiro okukora ensi, okugidizayininga nk'oku esemeriire. Okumalirra, eyunivasi yoona ekatendekwa, ekategekwa yakorwa okugonza kwa Ruhanga nk'oku ekaba eri mu pulaani ye. Hati okugonza kwa Ruhanga na pulaani ye kuli nkaha? Nosobora kutekereza? Ruhanga asobora akakora binu byona ebintu ebisemiire kandi ebihikire habwawe nanye. Ruhanga narubasa enyunyuzi n'ebintu ebya galaxy okujuna iwe. Ino oikarra ori nk'owatabiroho. Ninyenda obaireho amazima baitu tikikwikirizibwa, tokukinihira kurora Ruhanga nataha enyunyuzi n'obukuru n'obusobozi bwe, naleka iguru, naleka ebitiinisa eby'iguru, naija kujuna itwe, kugamba ngu nkaizira inywe ninduga hali Ruhanga, nkaija kuruga hali Iswe, nyiziire inywe okubajuna. Noleka ensi, Ruhanga naleka ensi yoona nekora ha kugonza kwaitu. Nehemiah esuura 9 orwa 6, iwe wenka ni Mukama okozire iguru n'ensi, iguru lya haiguru n'amahe gaazo, na ensi n'ebyo byona ebikubirimu, enyanja n'ebyo ebinyakulimu. Ohereza obwomeezi hali byona, n'amahe ag'iguru nago gagwa hansi ngakuramya. Zabuli 19, iguru nirigamba ekitiinisa kya Ruhanga, n'obukuru bwe nibigamba n'emirimo y'engaro ze. Amiina.